he mưch rmot, bu nar a, ƀă tăng lah êng êng mưch rmot he. Yor ri he saơ tia jêng ăp ntil tâm he geh nau ƀă ti. Yor ri lah Brah ueh Brah Ndu, tâm Brah Ndu kơl, jêh ri phung chroh he. Dơi ƀư nau a, tâm nglay săk he mâu dơi ôh nô, phung chroh he. Knŏng geh Brah ueh Brah Ndu, jêh ri păng tăk lơi nau i hăt janh tâm he, ri mơ he mâu geh plơ̆. Nuih i mưch rmot he, nuih i soh gơm he, jêh ri nuih ăp ntil ƀư ma he, jêng he mâu geh plơ̆. Tơlah geh Brah ueh Brah Ndu kơl he, jêng he gĭt ndơ nê. Jêng lah mâu ueh he tâm Brah Ndu. He gĭt, he kah gĭt kơt ri jêng Brah ueh Brah Ndu nkah he, lơi dâng blang, khân đê bu lah he. Yor ri he saơ he tâm Kôranh Brah a jêng he thiêng nau i he njŏng bu. He njŏng bu gơnh, ndơ i he saơ dê ƀă. Ndơ he saơ he khoảng là he đoán bu là 30 phần trăm ro ti. Nhưng mà không chắc là 100 phần trăm, 30 phần trăm. He đoán mâm ƀư ndơ he saơ dê ƀă, ndơ ngơi dê ƀă, jêng ndơ hành động dê ƀă, nuih n'hâm. Yor ri he saơ he gơnh he njŏng bu nar a tâm ban nâng lah thuê ƀư nau tih, lah thuê lah i bê tê ngêt ndrănh yơ, ntơm lah mưch jêh mâu, ta ri. Ngêt ndrănh yơ, ro he njŏng yơ nhơ dê ƀă. Jêh lah mưch jêh mi, bê tê wê hăn târ mê. Njŏng yơ ro he gơnh he njŏng dê ƀă. He saơ ro, ndơ he njŏng dê ƀă. Yor ri he saơ nar a tâm ban nâng ndơ he njŏng bu, Brah Ndu lah lơi dâng pha tuch bu. Lơi dâng njŏng ndơ tih ndơ ti khân păng kơt ôi. He kŏ nau ri, he jêng he măt he nơm dơm. He mâu geh njŏng khân păng. Nhưng mà he nkah, he dơi nkah, nhưng he mâu dơi pha tuch. He dơi nkah, he dơi nhắc nhở, nhưng he mâu dơi pha tuch khân păng. Yor he saơ tâm nau Brah Ndu nti ma oh mon pă tu nti nau khlay. Gưl ngoai, tâm ban nâng. Gưl bar tâm ban nâng. Mâm ƀư may saơ ndrih tâm măt oh nô may, ƀiălah may mâu saơ ôh rdia tâm si tâm măt may nơm? Ndrih đah rdia, ndah bu kuŏng oh nô? Ndrih jê̆. Ndrih jê̆ tâm ndrih. Rpla lah. Ndrih nê lah he ndrih măt nê bu khôm nê păng bar pheo. Rdia ri bu khôm mâu pă ti đăt. Rpla si, rpla kuŏng, păng kuŏng đê̆ rdia. Gât n'hêk long nê, păng lăp ri, păng khôm mâu dơi ôh. Yor ri he saơ ndrih đah rdia. Yor ri ndơ he lah bu, jêh ri mâm ƀư he njŏng bu. Jêng nê bu nâm bu ndrih dơm bu chalĕ. Ƀiălah tâm he ri mâm ƀư rdia. Yor ri âk he jêh ri njŏng bu jêng nơh ma he nơm mâm ƀư. He nơm ri jêh tâm ban lah mâu geh nau tih dê ƀă. Njŏng ưn, ưn, ưn dơm, i saơ bu dơm nau tih. Ê nơm ri mâm ƀư. Yor ta ngŭ tâm trâu. Pôn dê ƀă, ê nơm pôn dê ƀă, ê nơm ri. Mhâm he saơ kăn khŏng Pharisi nê. Njŏng bu dơm, lah bu mor ƀon, njŏng ưn ro. Mui nhhơr ngô jêt. Njŏng ưn ro. Ri, jêh lah njŏng bu, lah bu jêh khân păng, hao khân păng nơm. Kơt ri. Yor ri he saơ ndơ ê lah bu jêh ri, he nơm ƀư, nau tih he nơm ri pôn. Nau tih he, oh nô gâp lah, lĕ ngôi phung chroh he. Êng êng nau tih he. Dê ƀă. Nau tih ta nuih n'hâm ma, có khi kon bunuyh mâu dơi gĭt, Brah Ndu gĭt. Jêng nau tih ê mbơr mbung, nau mĭn, có khi kon bunuyh mâu gĭt, ƀiălah Brah Ndu gĭt dê ƀă. Yor ri he saơ he dơi gĭt lah ndơ ê hành động he, he dơi gĭt. Kơt nê nau tih he kon bunuyh he dơi gĭt kơt nê. Ƀiălah Brah Ndu gĭt jêng lah 100%. Kon gĭt lĕ ngôi tâm he.